ने कई के हेलो केवे, पाडियो गूंतो सैण पाडियो मरजी। पहलियो थे, जो का कूदा नासो करी। इन ठा कोनी हो जी, पहला पहला के बापड़ों की सिस्टम होयो। 4-5 दिनों सेट हो जी। आ देख लो, 5-10 मिनट के मोए आ भैं रेडी हो गई। हमें राम राम भाई बहनों, सुबह नी, आज म्हारा भैं ब्याई है। आ भैं 4 बर की हुई है, 4 बर मों 1 महीनो बाकी रियो है। पाडो लाई है, हमें घंटो डोढ़ हुयो ब्याय ने। हमें इने आपां पाडिये ने सूंघावां, तो पाडिये ने सूंघावां पहला के करनो के एक तेल, हरसी तेल हुए, भले आपणे घरे कपासियो तेल हुए, तो रू कर पहला पाडे ने गुटकी दगाड़ देनी, जो कि गूंतो सेंट नी पाडे के। न कई के हेलो केवे, पाडियो गूंतो सैण पाडियो मरजी। जो ओ म्हारै पाडिये ने गुटकी उटकी दगाड़ी। नामकरण करणो है, नामकरण करो 5 दिनों हूं पसे। एक टोगड़ियो हो, बिंको नामकरण कर दियो, बिंको दूजोड़ो हूं वीडियो में थाने बताऊं। तो हमें भैं ने दूवण की तैयारी करो, घंटो डोढ़ एक होयो जो हमें इने पाडे ने सूंघाओ। ठीक है, तो हमार थे देखता रहियो कईंकर सूंघे, कईंकर केवे। पहलियो थे जो का कूदा नासो करी, बरगाई नाटक करी। कई कई भैंयों को करे नी, पण लगभग आ तो करी, इंगा उणियारो दीवे। क्योंकि पूत का पग पालणे पारकीजे, जो आ मने घसक आवे के आ थोड़ो कूदा नासो करी, पण करी तो दूवणी तो पड़ी। आ देखो कित्ती डरे, के कदी ठोकोड़ी कोनी जको ई तड़ी ऊं डरे, बाको फाड़ियो के भाई ठोकी। इन ठा कोनी हो जी, पहला पहला के बापड़ों की सिस्टम होयो। 4-5 दिनों सेट हो जी। कई लोग केवे के लुगायां एकली दूवण ने जावे जणा लुगायां ने कसर दे कर दे, तो आपणै दोनों ने भेळो जाणो। भेळा जाओ तो के एक जणो आडो रेवे, एक जणो दुवे, सपोर्ट हूं, एक दूजे की सपोर्ट हूं काम होए जावे। ने ना एकली लुगाई माते पसे ठोको के डोबो कीकर को दुआवे नी, तो डोबो को दुआवे नी क्योंकि दूवण हारे कोनी। ओ तो माल है, कूदणो चालू है, पसे कसर काढे। और भेळो रहणो। भैं ने हमेशा हीज घणी कूदती वे नी, तो इंतो ओसी कर देणी। अजी मैं करी कोनी, पण घणा नाटक करी तो हूं इंतो ओसी कर देवो। ओसी की पसे भैं होरी दुआवे। भैं ने पहला ही धार काढो नी, जणा पहली धार हीर की काढणी, हीर की काढो तो के धार फाटे नी। ने के धार फाटणे वाळा नका पहला ही हुवे, पसे को हुवे नी। हां तो भैं ने पग दरावणा बीजा हैंगो हमें तुरंत सेट करणो पड़े तो होवे, ने पसे को होवे। पसे आप को भैं तो दुआवे कोनी। कई कई लारे हूं पग बांध काढे, भाई बाड़ो नी करणो, कई खोड़े में घात काढे। आ 4 दिन टापा टेपो करियो। हमें देखो दूध काढणो चालू कर दियो। ओ कंप्लीट दूध कढावे, अती नकटी कोनी आती। जय मां। थो, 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 थो। भले भटारी, भले अंत भलो भगवान। हुआड़ी भैं ने कूटा पीटो नी करणो। हुआड़ी ढोर ने कूटा पीटो करणो ना, बिंगे कई आडी नसां हुवे। ताजी ताजी ब्यावड़ी, बे नसां माते गेडी कोंबड़ी लाग जे नी, तो जब हौसल गियो। हौसल जो या, बस समझो कांई न कांई डफोड़ो होवे। कई बहनों के एक रेवे के लोटे में दू ले। लोटे में दूवणा लोटे का हुगन फोरा होवे, लोटे में दूवे पसे लोटे जितो ई दूध करे। पहली भैं भलो ई कितो ई कूदा नासो करे, एकर की तो हमें बाल्टी में दूवणी। एन भैंयों घणी काठ हेडी वे नी तो एक दवाई आवे, वाइटा मेस करन, और कोई प्रमोशन की बात कोनी, मतलब बिऊं पोस हेडी वे एन भैं दूध बढ़िया करे एन शरीर में बढ़िया रेवे, कोई प्रकार की तकलीफ को आवे नी। जो कोई भाई के जे भैं घणी काठी हुवे नी, तो बा लान दे देणी। एन बिंऊं उपरांत कपासियो तेल आवे नी, इंयूं भी भैं पोस हेडी हुवे। जो घणी काठी हुवे तो ए चीजों देणी, जो भैं पोस हेडी हो जी। एन भैं ने हमें पहली दुवो नी, जणा पूरी की पूरी नी दुवणी, मतलब थोड़ो लार राखणो, जो कि भैं ठाडी नी जे, मेल सेंट है नी, एकदम शरीर में स्वस्थ रेवे। नी ना पूरी पूरी दुव लो तो डिस्चार्ज हो जी। आ देख लो, 5-10 मिनट के मोए आ भैं रेडी होगी। हमें ठोका पीटो न हो हा कियो वाल नी, तो बिगड़ जाल को। हमें बुसकारी करी, हमें रेडी रट होगी। एन ओ पाडो है, पाडे ने के करणो के भाई म्हारे पाडो ले आयो ने मैं यूं करो ने दावे जियां करन काढ दो, यूं नी करणो। पाडे की 2-2.5 साल सेवा करणी, तो पाडो ही लाख 1.5 लाख में बिके, 50,000 ऊं कम तो पाडो बिके आप कोनी। जन कसाई वढे पण नी, जन नैने थके ने बेचो 1000-1500 में बो कसाई वढ जे, एन बिंगो कोई मतलब को रेवे। तो आपणे पाडे ने मोटो करणो, पाडो न पाडी बराबर है जमना। भैं की हमें आ 4 बर मूं 1 महीनो ओसो रेन ब्याई है। तो 4 बर थे पाडे की सेवा करो, अता अता पैया आए। एन ओ इंगो नाम माया हो, फूटरी घणी जो माया नाम धरायो, पण बींग कारण के आने एक तारबंदी मों ओ हिंगड़ो अड़ान तोड़ काढियो। जो नाम तो घणो ही माया है, पण एक खंडित होगी। तो हिंगड़ो खोंडो है, बीजो एकदम फूटरी है। एन इंगी मां 8 लीटर दूध करती, डीसा भारियों दीनी में जाटों में। बा बेसी 91,000 में, 3 साल पहला, आठ बेम ब्याए पसे। आ हमें पहली ब्याई, ई हारू मैं मोटी कन राखी है कि ज्यादा दूध करी। एन ढोरों में हमेशा ही ज्यादातर वही वे के वंशागत वे, के जे मां करती होय नी, बी हिसाब हूं ई दूध करी। तो हमने बी हिसाब राखणो। एन इता हूं थाने बता दूं, दूध दू लियो। और दूध निकाळियो है 1 लीटर। एन पाडे ने हमें पावां ओंगलियों हूं, एकरूके पहलो पहलो थोड़ो ओंगलियों हूं हेवा कर दो नी, तो पसे राबड़ी, सान, दूध ने बीजो ने पीबो करे तो पाडो मोटो होरो हुवे, एलाल को हुवे नी, एन इन तकलीफ कई नी आवे। तो ओ वीडियो बना दियो मैं बढ़िया एकदम, लाइक ठोकबो करियो, शेयर करबो करियो, सपोर्ट करबो करियो, एन यूट्यूब चैनल माते सब्सक्राइबर करबो करियो। जय सिया राम।